چه کاره؟ چه کاره؟ بچی، بچی، خبر داری چی کار شده؟ نه. همالی پای تلویزیون شیشته بودم، خبرا گفت همگی، همالی قراره زمزله شه. کجا میری؟ ماما نورو، ماما نورو، ماما نورو! چه کاره کجی؟ چه کاره؟ چی کاره؟ خبر داری؟ زمزله بای بشه. چی بشه؟ زمزله بشه. بدو، بدو. کجی؟ کجی زمزله میشه؟ ببین. بدو، بدو. آی اگر بابا نباشد، زندگی نیست. آخ به خورشید جهان، تابندگی نیست. آخ پدر عشق است و مادر کعبه‌اش، آخ به این دو بندگی شرمندگی نیست. ای. بس سوزو کو، بس سوزو کو، بس سوزو کو، کجا میری؟ زمزله شده، به زیر خونه این تپکی. بدو بیا، شکو کجی؟ بدو کجی. کجی؟ شکو، بدو. کجی بیا، بیا کجی. میره دیوار، ماما نوروز. و خدا که یو شخ کرده. یا پناه. و خدا بیایی بر بیایی. چه کاره کجی؟ چه ریت میداریم، هم میگی؟ بابا، زمزله شده. زمزله میگم میشه. کی؟ کجیر میگه زمزله میشه. ها، کجیر دروغ نمیگی که یک دم رفیق؟ الله. الله، خدا جو. بمردم. خیره، یله کنی بجیم خودی شما برادرا، بجیم که نمیرم، سرا خو میرم. ماما نوروز کار نداریم. ما گفتم یارا چی گپ شما میره؟ کجا میبری؟ کار نداری؟ خداحافظ. کجا میری؟ خداحافظ کجی. کجا میبری؟ خداحافظ، نورالله. برو بابا، سر برو. سرا که تیشتنه نور داریم، آتش بابا، به زیر دیوالا سرا میشی، میموری، خاک به زبون تو. نه، نه. بابا، هنو چهار تا زن نکردی، میمیری. مجرد از این دنیا بری چه کار کنی؟ برم به مادر خو هم بگم کجی. یک ساعت میشه ما میدویم، کو زمزله؟ بابا، ماما نوروز، همال دیر شما هست، زمزله شه خدا ناکرده. خب گفتی ایران دیگه زمزله میشه در بابا، من یعنی گفتم باشو که خو نبودم، خو دیدم که قرار خبرا گفته اگه بشه تا 20 سال دیگه امکان زمزله هسته. شما از همالی آمادگی 20 سال قبل داشته باشی که یک دم یعنی خدا ناکرده زمزله شه بتونی، میتونی بجی یا نمیتونی بجی. دیدم میتونی بجی. یعنی تا 20 سال که چی میگم بده. یعنی تو مار مسخره کردی، او ذره مار به راه خو بدوندی که ما باغچه ماغچه خور یله کردم، به دنبال تو بدویدم. تو گفتی 1 دقیقه بعد زلزله میشه، دروغ گفتی بابا. بابا، من دروغ نگفتم، من بابا، شما یعنی خیلی گپ زمزله شه 20 سال بعد. گپ یله ویله شما خیلی یاد داریم. بابا که ما گفته کنم. های های نداره دیگه. ماما نوروز، ماما نوروز، یه جای جیغ نشه، بی تفاوتی هم نشه. من اهی تا برم یا اهی تا برم، کدی تا برم والا مثلا؟ هر طرف، کدی تا میرفتی؟ مثلا سرا خو که برم مثلا. خب مثلا برو، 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 برو. تو مردی خو، خود میکشی، بگی شما اصلا به راه خو بدو. نه دروغ، من فقط مسخره شمانو. برو. برو، پخته نشده اینجا. برو که نون گرم کجی پخته کن که خود کیف کنه. کدی برم ماما نوروز، والا؟ خب سرا خو بلد نی؟ خب بلدم، گیج شدم، نمیفهم. همون بالا سرته، برو، برو. برو با مادر خو بگو 20 سال بعد شاید زمزله شه. بگو بجی. کی بگم کجی؟ همال بگو شروع به فرار کنه. تو به 50 سال که سن منه همیقذر من ندویدم که تو امروز من قد همی قله ر مکمل بدوندی. آخرا که تا 20 سال من خور آمادگی بگیرم. آیا من زنده هستم به یک سال دیگه؟ نه، نه، همینطور مکان دیگه میری. سی کنیم، خو دیدو که شاید زلزله شه، شما بموری. نه. نه، نه، چه میموره؟ نورالله، نورالله. در باغ باغچه خور ما وا بگذاشتم، آخی ماما نوروز به من میگه. من کمی گک میگه لور گوا کنو. نه، گونی پاید کردو. تو بگیر امی. قدمش کش، دیگه کار نمی‌کنی. قدمش کش. دیگه کار خونه کی. بخی، بدو، بدو، بدو. ما امروز بعد داریم، ما هست. بدو، بدو. مرگ مفاجا. سی کنی ماما نورو. یگو جا قطع شو. همین رو قطع خو، ما و شما چقذر بدوند. شل شهید شدم. انا دیگه مه. به خیر خوشی به دیر از متعرجی. تیر هست پاجل تو بخوری آخه. نفس ما بفتاده. تو او قذرا ما رو دنبال خو بدوندی، دروغ که امروز زلزله میشه، دروغ. حالا میگه من خو دیدم. رنگه که تو با گرش مگره دیگه بگیر بنفته که شل شهید شدم. وای. گوش تنگ دنیا جایی برام نداره، سهم دل غریبم پاییز انتظاره. دلم گرفته مثل ابری که تیره می‌شه، مثل مسافری که به جاده خیره می‌شه. بابا، تا کی بخونم؟ چی هم بخونم؟ از هر خوندنی دو کلمه میخونم، بازم دل مه گرفته. چی فایده داره؟ بی کار و بی مدار شیشته اون تاجی باغچه سر از پلوان دو کلمه دروغ چاربیتی یا خوندن یا دگه دگه میکنم، روز مه هم شو نمیشه. امرو مگر یه فکر اساسی وردارم، گردن مه بند باشه. این مردم قله بیا از او هم بگن کجیر خرابکاریه. امرو یک توتوی به تازی نندازم، یک آوازی که اینا از جا قیل شن. خاک به زبون بعضی از این مردم قله ما شه. دل دلبند اینار پاک میندازم که به خیر خوشی دگه تا خشت لحد بخوره به پینک اینا، به مه هیچی نتونن بگن. یک فکر اساسی مه به کله، خدا رو، تو بخدا که مه برم اینار تیار میکنم. گوش تنگ دنیا جایی برام نداره، سهم دل غریبم پاییز انتظاره. دلم گرفته مثل ابری که تیره می‌شه، مثل مسافری که به جاده خیره می‌شه. لالای، لالای، لالای.